De Schoolraot von Heinrich Füser. Es een met ene nie D-Mark för 100 Pennige wat kaupen konn, dor gaff et noch mehr Peer es Trecker un mehr Störtkaorn es Volkswagen. De Dienstautos wassen so raor es Vijölkes up Sünteklaosaovend. Söffst de höggeren Beamten freiden sik, wenn se met een Motorrad up Revision föhren konnen. Domaols harren se in Klippstadt een nien Schoolraot kriegen. De was 'n netten Mann. Es he dat eerste Maol nao Leidendorp kamm, was et noch fröh an Dag. Seelenvergnöögt töffkede de Herr met sien Pättkesschnüve up dat Dörpken an. He was büs an 't Goldbrink kuemen, dor bleev dat Ding staohn. De Schoolraot was swaorens 'n gelehrten Menschken, men von de Technik, dor harr he nich viel Vernüll von. Siene Böker, jau, de kenne he von binnen utwennig, aover sien Moped, dat kenne he men nu von buten. Nu stonn he dor. Wiet un siet was gin Mensch to seihn. Alleen de Ollewieversummer löchte dör Hiegen un Hagen. Aover de konn sik auk nich helpen. Et bleev nix anners över, de Schoolraot moss sik söffst an de Reparatur geven. Aover et wull nich batten. Es he sik 'n Tiet lang dermet afquält harr, kamm der so'n Buxenbennats anstöffkert. De Kleine harr 'n Tornister up 'n Puckel un sien Teihnührken-Bottram tüsken de Tähn. „Wies es hier“, sagg he un namm den Schoolraot de Reeschop ut de Hand, trock den Vergaser an, namm de Zündkerze herut, mook se propper, un dat was men 'n Augenschlag, dor leip dat Motörken wier. De Schoolraot kloppete dat Bennätzken fröndlich up de Schullern un sagg: „Du bist aber ein geschickter Junge. Sicher wirst du noch einmal ein tüchtiger Meister. Hier hast du als Anerkennung eine Mark. Nun laufe aber schnell, sonst kommst du noch zu spät in die Schule.“ De Jung fong an te gnesen un gaff to Antwoort: „Dor kuem ik jüst denn. De Magister hett mi nao Huse schickt. He sagg: Scheer di weg, du Dööskopp, glieks kümmt de nie Schoolraot un du blameerst mi de ganze Klasse.“ Je, so is dat faken in 't Leven. Man mott nich jüst 'n Gelehrten sien, üm siene Kassmännkes to verdeinen, aover de Gelehrten döt et auk gin Schaden, wann se met Hammer un Knieptang ümgaohn könnt.